Assalamu alaikum. Riwaswili ye makati ya simwelesheani ye taarifa habari ikao ye mada muhimu ya ipanga nda inu. Le pare la Hahaya Mitsamihuli litsamilwa kirasmi ye yahowa inu iho Mitsamihuli ne mhuu wahe daula Azali Assoumani ha udungana ne balozi wahe yentsi ya Saudi Arabia hunu Komori, Hamad ben Muhammad Al Hajri. Ye hafla ya utsamia le pare lala ya Hahaya hwendelea Mitsamihuli, yendelea ye yahowa inu harumwa omdji wa Mitsamihuli. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani ha udungana ne balozi wahe yentsi ya Saudi Arabia hunu Komori, Hamad ben Muhammad Al Hajri, ndo waunguwa ombango wa utsamia le pare linu. Ye mahafali yakaya yarengewa funvu ni wanashama wahe sirikali, maraiya wala harumwa le siwa la Ngazidja no wakazi wahe le jera la Mitsamihuli Mbude na Naitsandaya. Munira Yusuf harumwa maelezo zaidi. Hadhwiri mwa ye mhuu wa idaula ya Komori Azali Assoumani, nde latsamilwa li pare la Hahaya Mitsamihuli. Hazi za bundo za li pare lino la kilometera 20 ziharamiwa mali na intsi ya Saudi Arabia ha zaidi ya miliari 4 fedha ya shikomori. Li pare lino litsosahilisha imahutadjio mbali na mbali ya iwakazi wa libavu lino mahususu harumwa imiva ya maesha na ankiba. Harumwa ihafla rasmi ya utsamia li pare lino, iwakala wa imakayumu wa libavu lino ashukuria zijuhudi za idaula ya Komori, ujaza izijanibu zashangiria umfuzu wa zihazi za bundo za li pare lino. Siritoa Mnyezi Mungu, ritoe amri ya mfaume, rishukuria ze ndjema mwari e mfaume yarirendeya, apvo ngapvo ridjimlisao ujimlifu, rishukuria Mnyezi Mungu, rishukuria hene ndjema rarindeo. Lazima orasi rawe rishukurie Mnyezi Mungu, orakaza lebwe la sara baki hata rilo hayi hata ridjeleo ritsamie endziani. Mufti al-Jumhuriya Sharif Twahir ben Said Maulana Ali Djamali Laili, ikao atukuza ihafla ino, atsaha iwakazi wa libavu lino washukurie ineema ino. Ngarishukuriao Mnyezi Mungu, harumbo Mnyezi Mungu eneema inu izidi, zendziya zabaki pia zitimu, zifanyihe, eneema hena neema yontsi pia endelee. Mnyezi Mungu aunike taufiki, Sayyid Raisi, utimizi zeneema zinu zontsi pia hata riwaswili. Eshukra ya pvili, namlenda tartibu oharimwa endziya. Ebe nge mndru ufanyao taxi, wandzo wende mbi hata ufanye faya, nge kutsofanya shingwi, apvo kuna huna, itsonde pvapve mndru ya hatishia. Ebe nge namlenda tartibu, ele rishukuru neema, apvatsi ndrongoo zinji itsonde uka, ngarishukuru neema inu, Mnyezi Mungu djala irumu. Zihazi za bundo za li pare lino zinjiya harumwa zibarnamaji za maendeleo, zahisa zatrilwa ndziani na idaula ya Komori ha faida ya libundo la imasiwa ya Komori. Ye plan maendeleo ratsamia inu, ya ukalewe inu, ngarandzao, yentsi inu, yende juu, yapvo zendziya ndo mwando wa hemba na inu. Hauka lazima, ribirlani, lazima rende mahala, mndru yafanye haja yahe, badala ka ufanye sansa, ufanye saya, Waingereza bakaya time is money, yapvo uhundru mapesa. Nongo wadje sifanya ruma sansa, nuka sifanya saya, apvo uhundru mapesa. Izo rifanya saya, ka uzifanya dakika 10, apvo uhundru mapesa. Basi, zendziya zinu, inu ndo mwendo wahe maendeleo ya haina ntsi itsoko ntsi pia. Wengapvo zendziya za upvira, ya udu rahamba, zaheze poro, zaheze aeroporo, ngizo harumwa ye plan maendeleo, hata risini mikataba, nasi na société wandru kazifanya, tangu wafirika mkabeze, ikeye ye nadi, ridonana, pvanu, haulanse, haunyogire ka Mungu apvendze, harumwa kasi wanadamu, karidjo unena haza sa, sha izo riomba Mnyezi Mungu, ridonana, ezitoka na kheri. Shirika la Chine CGC, China Geo Corporation, ndilakala dhwaminishiwa zihazi za bundo za lipare linu la Hahaya Mitsamihuli na idaula ya Komori ha omsaanda wa mali wa intsi ya Saudi Arabia. Erais wahe jamhuri Azali Assoumani harenge ndege yaho wainu hwendelea harumwa lesiwa la Bushini, mahala nikao ngudjorenga funvu harumwa ihafla ya uhantsi kirasmi Andry Rajoelina, rais wahe lesiwa la Bushini, e madhwamana wahe sirikali, wahuu wahe zembawa za kijeishi na maraiya mbali na mbali, wajitekeleza ha windji harumwa eshiwandza sha ndege sha Hahaya hama de kawaida, ili hwenda wabushuriye rais Azali Assoumani msafara mwema. Omunano wadjimiziwa no wandruwashe wahe Mouvance harumwa omdji wa Mwadja ya Hamahame, ukana tengwe djindji randzi owashangiriya wenyezi yahe mhuu wahe daula Azali Assoumani, nana owamngao ze fikira za maendeleo usoni za pvanu no mwaha 2030. Emadhumuni yaho munano unu, wakahwenda waonese ze faliki zilo na owandruwashe uhusu ye siasa yahe yentsi nana zenyi tsaguzi kabili. Salima Ahmada Ali harumwa maelezo. Mijumbe zalawa harumwa ezisiwa za Mwali, Ndzuwani, wadja watsanganyiha no waliyo hunu Ngazidja, ili urenga funvu harumwa wo mkontsi mhuu unu. Etafsiri ndo uonesa yauka, ye mdrumshe mkomori ngena ye hikima ya urenga dhwamana na ukata shawiri hayina pvahanu ikao ndo yaliyo. Ye rais wahe daula, ikao ye utrendeza ye mdrumshe usoni, harenge funvu wadjau harumwa ye hafla inu, ili uonesa wo muhimu yanikao ye mdrumshe mkomori. Owandruwashe warenga wo mrongoo, waka wanyamiliya harumwa ye émergence, yaani, nde maendeleo yahe yentsi pvanu hata owaswili wo mwaha zihwi zili na mengo miraru. Ye rais wahe daula haonesa yauka, ye mdrumshe ngena jukumu nkuu yalindwao niyo, harumwa wo mbasa uhu, nane maendeleo yahe ntsi ya Komori. Inu, rais wa daula, kahenda la mnege pvondze ridje. Wo mtsudjalawa harumwa ntsi, harumwa bavu, harumwa mdji wahatru, harumwa mraya, harumwa daho. Sheka hawaswili pvala, kana udjo ufikiriye daho no mraya, ngufikiriye daula. Hauka rowa mvoti, rowa tsu mvoti, ngena dhwamana hawo, yadjo huzisiwa ne maraya, yadjo huzisiwa ne tarehi, yadjo rudiya zisiwa ne Mnyezi Mngu. Ndo mana pvoko ngarendao ze mbiyo zinu, ngudjo ruwaswilishe eka Mngu apvendze, sha nimwambiyeni ukaya, iyo yarighafilisha apvaha, yaheze voti, iyo nde nyangu. Haka ngarifanyao propagande ya mwezi. Rende harumwa saya usiku rivoti. Sha ngudjo ya harumwa dhwamana izo, amba ngasina dhwamana mahakume. Ani dhwamana rankiwayo harumwa usiku mdzima. Hau nde saya, e Cour suprême wadjoka uproclamer ze résultats, sha dhwamana ila ya wakati mdzima, mnunge nyo harumwa maha mitsanu. Hapvaha idje sharia tsena, yamba mdru ngudjo hendjeza tsena eka Mngu apvendze. Yapvo ndo uka izo udjo fanya, e maha mitsanu ya handani, ndo udjo subuti, wambiwa Komori ukaya, namrudi, mwinke uaminifu wahanyu. Mngu kwezi wandruwashe watukufu, ngamuaminio, amdjo kaya, heli mwadja pvanu, mdja, mrantsi dhwamana zitso ntsashi zahanyu, sha mwono ka e dhwamana he daula, iyo nde yatrende eka Mnyezi Mngu apvendze. Wage ngamwambeni karidjo waswili ye émergence rivumbuwao, nyinyi ndo wenye émergence iyo. Hunu Komori, ye mdrumshe kadja paro rarilwa harumwa wo mbasa uhu hahe. Wadjau kapvatsi sharia, sha radingoni ze haki zahe mdrumshe. Yeka ze ndrongoo zinu ngaziparihaniwao, izo zo undriha harumwa ye masuala yahe mila na ntsi. Emadhwamana wahe le jumba la utashiya emashababi hazi ngwadjitayarishao udjo djimiza hafla ya uongoza emashababi djuu mwa enamna ya utunga hazi za mihono. Ehafla inu ngaidjo hwendeleya iho UIT etarehi 26 ne tarehi 27 ya janvier kabili, nayo ngaidjo urengewa funvu ni mashababi wadjo ulawa harumwa emasiwa. Inu anzima yatrilwa ndziani ili ushashiza obure wahe mashababi, hama nde namna wazielezao. 24 heures pour entreprendre inu événement, ridjo kamba inu appel à idée, ripara we mashababi, wandru maduhazi, be haina mndru Mkomori ulona idée ya husu ya entrepreneuriat. Donc ngapvo ze formulaire, hama nde namna nahweleza, mndru ngudjo hudja ya remplisse formulaire ya, donc yatowe idée yalo nayo harumwa domaine, yeka nde transport, yeka nde nouvelle technologie, yeka nde environnement, n'importe quel projet, hau n'importe quelle idée, donc ngedjo développewa apvo harumwa ye 24 heures pour entreprendre, idjo ka 24 heures non-stop. Arandisa, udjo hundri yakabala idée ilo ya kweli, hau ilo ndjema, hau idée vraiment yakubaliwa ne majury, ne makochi, wadjo ka harumwa événement, donc ngudjo nikiwa ye cadeau yahe, yaani yapvo nde yadja premier, eka risa riundjiliya ye ze fikira, ridjo ka uziparisa harumwa ye 24 heures, hau ye atelier. Mana ngapvo événement mbili, ngapvo ye atelier, ngapvo ye 24 heures. Ye atelier, inu tsi ya mndru mdzima, c'est pas personnel. Sha inu yaho ze associations, ze coopératives, ze ONG, ze entreprises, même ze likoli, ze universités, ngazidjo djuwa zidje. Inu atelier ya cartographie des besoins. Donc, ngaridjo ridjuwe ze besoins zilo nawo, za wafrene, est-ce que za financement, est-ce que za formation, est-ce que za macollaborateurs, hau mapartenariats, hau mapartenaires. Donc, esa ila pvatsu sisi, eka rimete e plateforme ila na mvumbuliani yotsena omwadoni. Iyo ndo ridjo ka udja rangaliye ze besoins zilo no wandru, esa ila rifanye le shiyo. Hau le katiba lidjo ka u solutionner eze problèmes izo. O wanazidja na mashababi, walona ambition, walona rêve, walona idée ndjema, watsibakishe nizo mivuvuni. Sha nawarohe, wadje wa rencontre mashababi hama ndawo, wafikiriyao, walona hamu, ne ntsi yende usoni, yalona hamu. No ushababi pia uhundre maesha bora. Donc, ngariwaparao ha windji, ngari mtafadhaliuni ha windji, ridjo mfariani, ridjo djibiwa, rifanye hazi iyo pvadzima. E barnamaji ya uzima hatwi owade wa mkunguru ha daraja ya twaifa, itrilwa ndziani yaho wainu ne madhwamana wahe yentsi. E daula ya kinantsi ya Chine ndo aramiya ze hazi zinu. Binti Mhadju. Ye madhwamana wa daula watanabahi uka owakazi wahe lesiwa la Ngazidja, owendji hawo wo kwakiri urenga e malalao ya uwana no wade wa nderema. Ha wakati kao, yo ubaliwa hata waerewa ho midjini. Ha zinu, ye mwandzishi jimla wa wizara ya ho unono hatsaha ye maraiya waelewe omuhimu wa urenga ye malalao ili udjipvukana no wade. Docteur Abdurahim Said Bakar yaka wakili ye muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, haonesa uka omwaha 2018, she hisabu shaho wandru wasihwa no wade wa nderema shendjeza. Waka 1131 omwezi wa janvier, uhondra omwezi wa juin wawaswili 1993. Ye barnamaji inu ya uwana no wade wa nderema ipangwa ne madhwamana wa daula rangu ndo mwaha 2007, ho usaidizi wahe ntsi ya Chine, mahususu nde université ya Guangzhou. Omuhimu wahe mihashirisho inu ndo ushinda pvanu no mwaha 2021, owade wa nderema uzimihe hatwi pvanu ntsi dju. Ye madhwamana waho umoja wahe majumba ya biashara ngwao harumwa hazi za ukamilisha ye mijarada ya uruhusu ye tribunal mahususu yahe mabahazazi wa Komori indjiye ndziani ili uwadailiya. Ye hatuwa ya uhantsi ye tribunal yinu itrwa mhono ne mhuu wahe daula Azali Assoumani, tsi bahi itsagulwa ne mawakala. Zinu ngazidjo utsongeza ye mabahazazi wo pvondze wadje wabuwe mashirika pvanu ntsi dju. Fakridine Issa Ben Hassan nguzi waneso. Randzi Komori ya umbo hata leo, karitsa paro kana tribunal de commerce. Inu handani, miongoni mwa heze réformes za tulwa ndziani ne mhuu wa idaula ngaridjo kana wa annoncé wa émergence 2030, harumwa entsi, émergence iyo, ngayi kayina ushinda iwaswili, eka karitsina mahakama yadjoshinda yahukumu ze taabu zihundriyao hamwe mabahazazi wa Komori. Ode mahala pvwalawa ifikra, randzi ye gouvernement ya mwando ya Azali Assoumani, yaka yatrendewa ni waziri Fahmi Said Ibrahim, yatriya ndziani hazi inu, waka wataalamu, warengwa, wadja wafikiriya isharia shinu, ili shindjiye ndziani. Sharia shinu, ena mana shonesa pvanu shihusu ndrongoo zindji zahusu ye mabahazazi. Mana, randzi Komori yambwa hata leo, pvwaka shindru shambwao chambre commerciale, tribunal ya première instance. Ikamba ne iyo différent na tribunal commercial. Chambre commerciale, iyo ndiyo yaka hukumu heni dawa inu na ndrongoo zahusu mabahazazi. Hamwe hazi kunu waifanyao ya ubahazazi. Sha pvahanu, sirikali hadjamba kana tsidjao, kayitsushinda yadjibu izo wandru wa Komori walindao, hamwa ze hukuma ne ze dawa zahusu ze biashara. Apvo ngena dhumani ifanyiwa tribunal yahayo spécial en première instance. Inu iyo, eka leo idja ihantsiwa, ngayidjo dja ihukumu ze dawa izo, à la place ya chambre commerciale kungayidjo tolwa. Eka ngapvo mbalo na taabu yapvo, ngazidjo baliwa, ka uhukumulwa en première instance kudjadjibiwa, kudjaka satisfait ne ila hukuma yalawa, udo djuwa uporte appel, hamwa ye chambre commerciale yahe cour d'appel. Hudjumwa yapvo nde chambre cassation, iliyo hamwa ye cour suprême, chambre commerciale, iliyo hudjumwa yapvo, hamwa pourvoi, chambre pourvoi de cassation, ili yanule zinu mredjeziwa première instance au tribunal, ili mdje mhukumulwa à nouveau. Déjà, pvwesa waresi wa voti pvanu ntsi dju, zeshwa Ngazidja na Ndzuwani, Ngazidja yapvo sa zifanyishiha, wandru wahisa watsungulwa. Maintenant bakishwa ndo tsoka wa nommé par arrêté. Nane mahakimu wahe daula, wanu rambwao ma juge de siège, wanu walio tribunal, wadjo tsungulwa ni rais wahe daula, wa nommé par décret, wafanyiwa. Wanu wahe chambre juge consulaire, wadjo tsungulwa par un arrêté. Donc, ze ndrongoo zo ngizo ndziani, ngizo en bonne voie, sirikali hazirenga mihono mili, sha ngaridjo kana ndrongoo mandiyo, hutsoka litenji ndziani, zo tsi ndrongoo zoka dju la le vote rasira ndo kana ngarizihantsiyo, au risque zidje zifanyishihe nayi, donc ngapvo ndrongoo zindji na dhumani zirekebishiwa rangu, ngeri waswili yapvo. Apvo ze ndrongoo izo sirikali, nane wizara yahe mahakama yahe ntsi, na pvo ministère de la justice, wazirenga ha mihono mili, ngizo ndziani ngazitwaliwao, pvanu ngarihisiyo na muhula mishashi, pvanu ngazidjo ndjiya ndziani, insha Allah, he namna sisi rihisiyo, ne namna ko ye sirikali, nane wizara, wazirenga ha mihono mili, wotsoka, wazoshulishe ho salama, insha Allah. Mkontsi waka utwaliya ye namna ya ubarikisha ze hazi za malozi pvanu ntsi dju, udjimiziwa hunu Moroni ne madhwamana wahe SWIOFish. E barnamaji inu itrwa ndziani ili usahilisha ze hazi zaho walozi wa Komori. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar wafanya utsasi habari, Munira Yusuf harumwa maelezo. Ibarnamaji ishuhulihao na imalozi kusamanya iwataalamu wa imiva ya kilozi ya aswili ile uwafiki likatiba la ibarnamaji ya urekebesha imalozi ya zimfi mwenye huno masiwani. Ino barnamaji ya urekebesha izitswa zambwa ikao kazisirumishiha ha umenywa wa ulanga. Zino tartibu za uruhusu zitswa zambwa zino zihifadhwihe. Ulawana na zino, iwataalamu wa twaifa wa umva uno wahisa waparisa imatarajio ya haina bavu lilio na zitswa zambwa. Wasi ma Comoriens, zifi zatru swafi ziridjiviya urizile, wakati vwade na zifi za mpwapvu. Mimba sina zangina zangina zo zilomba zo uka udjuhoho, wasi uzila mana karisina zangina. Be ziridjiviyao de zifi za mpwapvu. Be hamori hale ridjuwao, mpwa zatru wasihigiri maumenyefu yalomba kayana mfano. Yasaliya yasihigiri mana karisidjuwa. Yasaliya risiyafanya na sirisidjuwa. Wapvo dhwamana zo zirikentsi liya wasi pêche, ya lazimu rikena sharia sha lazimu ushandise zo ndrongoo zo. Irikentsi liya wasi pêche, ya lazimu risomese, ringie harumwa emidji mbali na mbali baanda sharia sho shakentsi. Wapvo leo ravani, wa ma experts walomba wao de raka wadhwaminishe hazi ni waifanye, waloifanya, lazimu udje rikentsi nao, raprecie hazi ikao de waifanya, baanda apvapvo ritsanganyise mafikira nao, rangalie ya lazimu ibuziwa ne ya lazimu igardewa. Matarajio mendji yaelehwa uhusu suala lino, lakini kapvatsi yatrilwa ndziani ha niaba ya urekebesha imasharutwi ya kilozi huno Komori. Maître Mzimba hadjimiza majadiliano pvwadzima no watrangazadji ye yahowa inu. O muhimu ndo utsaha ye raisi wahe daula Azali Assoumani yaswamihi o waliyo zifungoni. Halidi Mzuri na Mustafa Bubakar wafanya utsasi habari. Osoni mwa watrangazadji wanu, ye mhuu wahe mamudayi ngutaradji ye madhwamana wahe yontsi, ili urahuri waniwika ondro walona ye zifungo zinu. Ama wadjau mudayi nguoneso ya uka zinu zo mkinishiha harumwa he ntsi. Le président wahe Union des Comores, wo c'est le premier magistrat wahe ntsi. Karitsaha o président, mais de manière solennelle. Président de l'Union ya Comores, ka uharumwa situation ya manda yinu, ndaye haye she, yanikiwa pouvoir yahe ze juridiction, hudjumwa ze juridiction, ne ze constitution mbali na mbali, hata idje hundra ya leo, yamnika pouvoir de grâce. Président ngena pouvoir de grâce, ika ukatsina wakati ya urumishiha, yo ambilwa pouvoir discrétionnaire. Un pouvoir discrétionnaire, harumwa ye sharia, ndo uka eka djula ndrazi mndru, katsina pvahanu ya mzingara, katsina juge, hau instance politique, hau instance judiciaire, ya ilo ndrazi, djeke ngedjo ka humziya, sha ndaye hayo she, yo udjo urenga ye décision iyo, conformément yahe ze pouvoir constitutionnel yalo nizo, ya gracier wanadamu wandru wa considérer uka wa mériter wa gracier lo, ha ndrongoo zindji, eka urizamba. Ndo udjuwa ya ukaya, o mkontsi wa watrangazadji unu, kautsundjia harumwa o mva wa siasa. Sha ndo uka nguoneso holiho ye mudayi. Kabla redjakaza kifu ye taarifa habari unu, ngarudjana na mweshelezi zani e mada muhimu ya ipanga. Le pare la haha ya Mitsamihuli litsamilwa kirasmi ye yahowa inu ne mhuu wahe daula Azali Assoumani, ha udungana ne balozi wahe yentsi ya Saudi Arabia hunu Comores, Hamad ben Mohamed Al Hajri. Hapvanu wangalizi watukufu, namvitse masihu mema pvwadzima ne ORTC, asante. ORTC. ORTC.